Mastor Háfez Moulana Nurul Amin sáb asé, íba kessú onará bari gorí buzái dibo 5 minit ot, inshaAllah. Tóile íbar bade añára boyan hótom gorí. Háfez Nurul Amin sáb, onará bái dóre kessú buzái dibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijja óilde 4 tarík, 1 mac, 2024. Toi hás gorí aijjar mojlis ibá gorá giyé dé, añárar zibá uggúa zuban asé, zuban ibáre muúmikká keéne hár ek góror mazé zuban ibá cíkibou, foribou, ei yiánor fikír loi. Tóile añára elóm ore cíki dé, zibá niki online academy hoiyóre uggúa school online mazé kúla giyé. Tóile añára Indiattún boóut India elóm ore cíki, ehón héçe forár. Toi ehón ze tará niki online academy mazé foijjé, tóile hé tará ehón ki gorér? Tóile ehón India mazé hás gorí fañsán school asé. Fañsán school asé dé héçe Chandni 4, yían mazé duiyán school, online academy torfóttun. Tóile fuaindólla ze kessú kitab, holom, háta lage, tóile iín online academy torfóttun de. Mogor zibá niki ustad asé, ustadolla honókkan hádiya no táke. Mane ze, tóile fuaindóttun din elóm ó barbad no zaba, tóile elóm muúmikká cíki faribá, añára háftar mazé duwá tinnwá gorí héilla gorí ki gorí sóbok gorá foré. Tóile duiyán óilde Chandni 4 or mazé, bade ar duiyán óilde Nongli 5. Arekkán óilde Nongli 1. Tóile fañsán school asé zehón. Tóile añárar eçé toó folat beci asé. Tóile school kiyólla fañsán? School toó aró boóut ówa foittó. Tóile añára zodi cíkar samne kucíc gorí dóile, tóile añára hár ek folator mazé school bonibóu. Tóile fuaindólla háta holom ziín lage, online academy fura goríbou. Tóile añára hár ekzone kucíc gorí dé, tóile hár ek folator mazé Ruáingga fanni ibá cíka zaiba, fori añárar foijjén de ki gorí faré, muúmikká nizor zindigiré banai faré. Tóile hár ekzone kucíc goijjum buli acá gorí. Assalamu alaikum.